Kardom don marli atum, lasi pini abang ke jo dak Chengbong Langsipu aklam alongsi do la festival kebi adim alongsi nangkelang jo. Non 29 Zonal Karbi Youth Festival kebi adim along, la Chengbong aklam along, mate Jengkha Zonal Festival katalon adim lo. Lapen adon ri alongsi kim voilang jo. Lalo, adon ri lo. Lapen hapu arlo arlo tuna paklang nangle aphan. Lapen ladak lapu athengno abang ke kulat, kulat side de. Kim thiplo pirthe ko-an ma kethe kulat, kulat, kulat de langle te lang thai avelo. Lasi kulat ko-an ma adang kethe ta nanglitum aphan paklangpo. Lapen pini abang ke pu, nejirpo Mohon pensi kevang ya. Itum don marli atum, pini abang ke nanglitum aphan festival along video si nangpaklangpo, ingdeng 29 avar Karbi Riso Nimso Rong Aje lo. Si don marli atum nanglitum ta video abang lang, bong skip ri non de. Lasi dak ko-an ma arong kedo, mate dak kopi pi ma ketheklongji non festival ahut aphan. Lasi nanglitum aphan nangpaklangpo non chisik bomlo. Lasi netum non arlo lut lasi. Tangte don marli atum, neli non dak Jengkha Zone mate Langkindu Chengbong aklam alongsi dolo. Non ingdeng 29 havar Karbi Nimso Riso Rong Aje katalonji adim alongsi dolo. La Chengbong field angbong thot alongsi dolo. Hala pu ke kopi pi ahem tong ne kim dolo tangte lang lapen hapu ta kopi pi ahem ne, ahem ne kekim dolo. Chini perpe non abang ke. Volunteer ahem lo ne mate committee hall ne mate kopi pi ahem tong ne dopiklo ahem kekim. Jo neli la field angbongsi do. Lapen hala open stage, open stage ta the dung complete lo, pining si kimlo cement ahem pen. Neli nanglitum aphan halaso arlo damsi nanglitum aphan nangpaklangpo. Lasi la open stage abang pining abang kekim tanglo, the dunglo. Lasi nanglitum arlo lut dam pulo. De, koson la? Lasi don marli atum, pining abang ke ladak ta arve jang pusitame la ningkan vang abang ke la pandal kekim abang ke chek pen asonsi kemat arve kejang pusitame kemat asap to siksak titi lasi. Pining abang nanglitum ta yok lo. Mane lake permanent ansi kim dali yo. Hala. Si don marli atum nangtum aphan ahem the piang paklangpo. Mane hala tirpal hai kiti abang ke temon abang po chap. Te titi ta dodo ma titi arve kejang apor ma titi October chiklo ke lasi jo. Lalo don marli atum ahem. Solo Mohon the tangte ahem. Ahem the tang, lasi don marli atum nanglitum ta ardi ingchipil nangpo lapen kadokave ta abang puk sining thelo. Lalo. Lasi mane dak ke kachepate ta arve kejang puta mane koson ho ingtontepo, pining abang ke chepate asonsi chepate mepo athe. I open stage the piyo kekim jo cement ahem pen. The dung nang ana monit dodori. Pen arve kejang katora ta avepo. Kelang atum pusitame to vangpo adim. Jo, adim lahelo. Upu field abang mo arve jang dut pusita asap to tora dut chedi, kasiksak dut chedi, lasi ladak ta open stage arlo pusitame chepate longpo. Lasi sarpi sarpo keding kethe mate akli mas angphar angton vanglo nang, nanglangdunlo nang. Dak kelang adim simar pambe lo cement pen lasi thang kasiksak avelo lasi. Tangte alira chom pido nang kelang arong ning arong aje pido nang. Don marli atum dak Chengbong along don festival ahut film ta paklang, Karbi a-film ahem hum ni nit hepo po do neli nangpaklangpo. Neli la chinine lang kopi a-film do paklang, neli lasi adung damsi nanglitum aphan film amen nangpaklangpo, film poster nangpaklangpo. Tangte video abang lang pulang po mo. Jo, kulat side de. Apirthe pen kulat si kim dolo, ko-an ma adang kethe, adang kethe pik. Kulat, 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 kulat side de lo kali ma Mohon di. Si don marli atum akulat nangpaklangpo dong dang. Koson la Mohon, monit dopik ma? Oh, non dui, aningkan adak ke do, monit do adak ke. Kulat kelang ateng ta di. Lasi don marli atum ne dak kulat kebi adim angbongsi dolo ya, nanglitum theklonglo. Arvi le lang, ar-e le lang ta kulat, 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 kulat side de lo dak ke. Adim si jo. Mane koson la, kulat si kedam ta pachetang ne lo jalo jo, jo. Atibin ta do kulat, kulat dang lu choklo kulat te dak ke arni da soselo. Alam abang ke la pi arong mion ta la Mohon. Oh, chap arong angbong alongsi kulat kim thiplo, apirthe lo dak nanglitum ajat kulat ta long thai po hotel ta si jo. Kekim atum do. Nang ta klem bom lo. Lasi akardom di vlog vlog channel lo. Kekim tang thai lo. Mo festival arni ko-an lo, 12 arni pensi pangchengji. Lasi la 12 arni te ba kardom di block lok po, parke ketang lo complete lo. Jo, lapu ake hai ta dokan kimbom lo. Ke hai pi adokan lo. Pi po. Pi cho, Karbi pi cho dokan. Jo, ake hai bang ke Karbi pi cho dokan. Pi lo do po. Dak estang so doji. Pen Karbi pe kok diri di so pile doji. Lasi don mari tum nanglitum ajat ta long thai po ladak. Kulat si dopik lo. Tangte ne non anut kaprek aphan ako arjusi lang kopi akulat si hala bang kibiji bang kikim uni dopik jo. Dak ke apirthe pen ko-an ma kethe dokan mate kulat si kimdelo lapen lapu jo ake hai atum ta dokan mane kulat kimvoi lo. Ake hai kopi akulat si kipi lo, kipi po nanglitum ke. Anda dopo he di. Dopo, sob dopo. Sob dopo. La la. Lasi mane hotel lo ke di. Hotel, hotel. Kecho kecho no hormu si la. Alanglitum abang ke kangpu lo. Don mari tum non kulat dovai ta do. Jo. Non dem to ya jala. Tangte neli kulat tong putih chenam la. La putih ma lo. La putih ke jar bang. Non putih si dobom lake. Nini. Nai ma chawai nai yo. Putih apu ma sai si velo bo ta. Mi yo ke do so do chawai do. Pulan ta mi apu ke. Apu pulo ho, apu pulo. Lasi don mari tum jo festival adim puti chenam, puti kecho. Festival nanglele ko pen non pensi nang chenam bel jala. Kali mo mohon di. Festival mohon chek kere ma. Chehek lang ba ya. Iri hong pen chehek ya niki. Alang bari hong wet pensi ke. Jari ina thu la ingti orang ta. Baru po. Ya. Kono arap hijo ma. Arap hijo ma. Don mari tum. Pamu ke tum ni tum kulat langlo. Lasi jo kulat pen damchot lote. Dak film paklang adim Karbi film. Non festival paklang aphan a film pen ke lalo. Athlete. Athlete a film. Pining 2021 award kelong a film lo la. Athlete lo. Lapu ahem lo kikim lo jo la. Hul ahem lo. Happy jo. Tangte na, tang pami bina. Non nini arni dolang mati di jo. Happy lo lapen lai. Dak athlete dak te along aprek ta do. Along aprek a film paklang adim ta do neli paklang ko non hadak island along damji. Langroi angbong along si a film paklang. Hot jo. Hula langroi lo, angbong along do. Island, island pu kok lo. Tangte neli hadak pen paklang po, dak kopi a film paklang ma. Don mari tum dak along film paklang adim ke lalo. Island along jo. La island kedai aphan non si adolong si marbom la. Lai main road. Kopili college ke hula lo. Don mari tum. Don mari tum lalo island ke la. Island along. Film paklang po dak kopi film paklang aduan lang po jo. Sita non ke damji adim. Atuar bang tangte lang jo. Bua ke ai bang dolong si marbom lang. Ha ladak lo. Dolong si mar tangte lang neli koson lo dampo. Dak ke pi film paklang po ik. Oh, ko lake pai pen po kang ho. Oh, dak ke pai po akang ho na film si paklang jo lai along abang ke. Neli hapan ke damdelo dak pen theklong lo. La ke damji adim ke la dolong non si si mar lang. Island. Tangte don mari tum bang ik non nanglitum ta. Zonal Karbi Youth Festival. Dak tangte neli non kedo ke dak Jengkha KCS along si do. Jengkha KCS along ke kekan kelun ke practice along si kahumri dam la. Jopu alanglitum lo chesik dingdang. Kardom. Koson lo ake hai cheredi mane chesik ding lo ma. Oh, chesik lo. Non ke bangji havar ka biru se so rong aje long. Jengkha KCS atirang pen kachesik bom la ke nelitum pinso atum hachai kan lapen arloso atum lengdum sokchon. Lapen lun cheto pusitame, lun barim pusitame, chesik bom lo ilitum. Lasi lalo iduni aphan chesik lo, kada kaveda. Chesik dingding sudari. Tangte lapu alangliphan chetong lok lo, alangli pongsi kivot arju mepik, lasi nanglitum aphan ta pongsi kivot nangparju pon, alangli lapu helo. Tangte nangli men chethan ma kechengsi. Oh, neli men ke John Teron, neli kethu, kedo Thesobil. Oh, nangli pongsi hala Karbi pongsi di aphrang radio along vangvang mati di. Halaso pongsi nangparju tik ma. Na kethek oke kalilang sitame asap sop lapu kacharli den bana son. Parju konik po. Oh, ta. Kede seta. Arjumesen lo alangli pongsi kivut, lasi ning eklong kali han choro lo, choro lo nangliphan. Lasi nangli komantu pensi pongsi kivut chenglo mate kacharli, konatsi kacharli lo? Neli kacharli ke lapu rong along, hem along, lapu emethang, ening kehang, lapu lo bang kivut kethekdun long, arjumesen pongsi, ase, ate-o, lapu amatsi neli emethangsi lahai kopine chek pen, kopine anghin pen, lason chutiar lo, si hubom lo, neli kivut ke arni, kopuloma puji ho, ningkan ke neli ke pu thekthedet pu mene ta neli ningkan krethom krephli malom arta pen. Dokok pen di. La-an pensi neli vutdunbom. Ningkan neli arta ningkan kreni ke krethom krephli lason pensi vut. Amat kopuloma puji ho. Kivut ta apor ta chelong o e. Kevoi dia damar hadi, sai chotiki hai kam cherapdun nangkok. Kekhede seta, dun kacharlidun nangkok asapso non ta kethek-o ke kali, emen chetokvok la ponchok. Non ason jo, bang mane ne nanghang lote dun kedo, kethek-o ke kali. Ji, ji, ji. Paturji, Karbi alongri, paturji netum ove kimi, paturji netum longri pepi, atur kimi netum paturji, paturji Lasi labangso video ke daksi kangthonpo. Tut petang te chetong senang puthot a video long, la festival parpe ti ke kaprek a video ke van thekthelo, la festival a video ansi van thekchotpo, mate festival a video si upload thubompo. Tangte mo festival arni ako chetong sana. Kali mo handi. Lalo.